بسم الله الرحمن الرحيم. ޢާލަމްތަކުގެ އިލާހަށް ޙަމްދާ އިތުރު ސަނާއޭ، އައުދާނަ ސާހިބާޔަށް ޞަލަވާތްތަކާ ސަލާމޭ. ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ އިސްވެރިން، އިންސާފަށް ލޯބިކުރައްވާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ޖަލްސާ ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޢިއްޒަތްތެރިން، އަދި އަޅުގަނޑުގެ އެއްފަދައިން ކިޔަވާ ކުދިން. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، އިންޑިއާގެ ލިޔުންތެރިޔާ ދީޕަކް ޗޯޕްރާ ވިދާޅުވާ ފަދައިން، ލޯބިވާކަށް ސަބަބެއް ބޭނުމެއް ނުވާނެ. އަޅުގަނޑު އަޅުގަނޑުގެ ދިވެހި ބަސްދެކެ ވަރަށް ލޯބިވޭ. ސަބަބެއް ނެތަސް ލޯބިވޭ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު މިއަދު ވާހަކަ ދައްކަން ގަސްތުކުރާ މައުޟޫއަކީ، އަޅުގަނޑު ދިވެހި ބަސްދެކެ ލޯބިވާ ސަބަބުތައް، އެ މައުޟޫ. އާދެ، ދިވެހި ބަހަކީ ވަރަށް މުއްސަނދި ބަހެއްގެ ގޮތްޕަކުން އުފެދިފައިވާ ބަހެއް. މިއީ ސަލާމް ލެއްވި ޢީސާ ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ 500 އަހަރު ކުރިން އުފެދިފައިވާ ސާންސްކްރިތް ބަހެއްގެ ގޮތްޕަކުން އުފެދިފައިވާ ބަހެއް. އަޅުގަނޑުމެން މި ދިވެހި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާތާ އެތައް ސަތޭކަ އަހަރުތަކެއް ވެއްޖެ އިނގޭތޯ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ގައުމު، މި ދިވެހި ގައުމު އަޅުވެތި ކުރަން ޕޯޗުގީޒުން، ހޮޅީން، ދުނިޔޭގެ އެތައް ބޮޑެތި ގައުމުތަކެއް މަސައްކަތްކޮށްފި. އެހެނަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް އަޅުވެތިވީތޯ؟ ނުވޭ. އެހެން ވީމަ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް މިއަދުވެސް އޭރު އޮތްގޮތަށް އޮތީމަ، އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑު ދިވެހި ބަސްދެކެ ލޯބިވޭ. އާދެ، ބައްލަވާ. ދުނިޔޭގަ 7000 އަށްވުރެ ގިނަ ބަސްތައް ހުންނައިރުވެސް، އެއިން އެންމެ ބަހެއްގަވެސް ނެތޭ ށަވިޔަނި މި އަކުރުގެ އަޑެއް. އެހެނަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހުގަ އެބަހުރި. އަދި އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަ އަކުރުތަކެއްވެސް އެބަހުއްޓޭ. މި ދިވެހި ބަސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހާއްސައޭ. އަދި އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން އަޅުގަނޑުމެން ކަން ދިވެހި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކަނީ އަންގައިދޭ. އެހެން ވީމަ، އާދެ، އަދި ބައްލަވާ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް ކުރިއަރައިފި. ފަންނުތަކުގެ ތެރެއަށް ވަދެއްޖެ. ޒަމާނީ ވެއްޖެ. ޗެޓް ޖީޕީޓީއާ، އޭއައިއާ، އިންޓަރނެޓާ ކިޔާނެ ކަމެއް މި ހުރިހާ އެއްޗެއްގެ ތެރެއަށް ވަދެ ކުރިއަރައިފި. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަސް މިހާ ބޮޑެތި ކުރިއެރުންތަކެއް ހޯދާފަވާތީ، އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑު ދިވެހި ބަސްދެކެ ވަރަށް ލޯބިވޭ. އާދެ، ބައްލަވާ. އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހަކީ ގައުމީ ބަހާއޭ. މި ދިވެހި ގައުމު ހިފަހައްޓައިދޭ އެއް ތަނބު. އަޅުގަނޑުގެ މަންމަގެ ބަނޑުގަ އިންއިރުވެސް، އަޅުގަނޑު މަންމަގެ ބަނޑުގަ ގަރުބަގަތީއްސުރެވެސް، އަޅުގަނޑަށް އިވެމުން މިއައީ މި ދިވެހި ބަހުގެ އަޑުތައް. އަޅުގަނޑު އުފަންވީއްސުރެ، އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަމުން މިއައީ، އަޅުގަނޑު އިވެމުން މިއައީ މި ދިވެހި ބަހުގެ އަޑުތައް އިނގޭތޯ. އަދި އަޅުގަނޑުގެ މަންމަޔަށް، ބައްޕަޔަށް، ބޭބެ، ބަލަ ކޮއްކޮޔަށްވެސް މި ގޮވާލެއްވީ މި ދިވެހި ބަހުން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އެންމެ ތުއްތު އިރުއްސުރެވެސް، އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެވެސް އަޅުގަނޑަށް އިވެމުން އައި ބަހަށް ވީތީ އަޅުގަނޑު މި ދިވެހި ބަސްދެކެ އެހާމެ ލޯބިވޭ. އާދެ، އެންމެ ތުއްތު އިރުއްސުރެވެސް ބޭބީ ނާސަރީ، ނާސަރީ، އެލްކޭޖީ، ދަށު ސާނަވީ، ސާނަވީ ކިޔާނެ ކަމެއް ނެތް، ޕީއެޗްޑީގެ ތޮފި އެއްލާލާ ހަމަޔަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަހުއްޓޭ މި ދިވެހި ބަހުން ކުރިއެރެން. ބައްލަވާ، ޔުނިވަރސިޓީގެ ދަރިވަރުންނާ، ކޮލެޖްގެ ދަރިވަރުންނަށް އެބަހުއްޓޭ މި ދިވެހި ބަހުން ކުރިއަރާ ދިރާސާ ކުރެވެން. މި ހުރިހާ ކަމެއް ވެސް ކުރެވެން އެބަހުއްޓޭ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހުން. އާދެ، މިހެންވެ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ދިވެހި ބަހުން ހުރިހާ ދަރިވަރުންނަށް ވެސް، ހުރިހާ އެންމެންނަށް ވެސް، ކޮލެޖް ދަރިވަރުން ވިޔަސް، ޔުނިވަރސިޓީ ދަރިވަރުން ވިޔަސް، މި ދިވެހި ބަހުން ކުރިއެރެން އޮތީމަ އަޅުގަނޑު މި ދިވެހި ބަސްދެކެ އެހާމެ ލޯބިވޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ކުރުކޮށް ދަންނަވާނަމަ ދަންނަވާނީ، އަޅުގަނޑު މި ދިވެހި ބަސް މިއަދުވެސް މި އޮތްގޮތަށް އޮތުމުން، އަދި އަޅުގަނޑުގެ މި ދިވެހި ބަސް އެހާ ބޮޑަށް ކުރިއަރާފަވާތީ، އެހާ ބޮޑު ކުރިއެރުންތަކެއް ހޯދާފަވާތީ، އަދި އަޅުގަނޑު އެންމެ ކުޑައިރުއްސުރެވެސް އަޑުއިވެމުން އައި ބަހަށް ކަމުގަވާތީއާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ދިވެހި ބަހުން ކުރިއެރެން އޮތީމަ، އަޅުގަނޑު ދިވެހި ބަސްދެކެ އެހާމެ ލޯބިވޭ. ނިންމާލަމުންވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ، އަސަރަކާ އަދި ފޮނިކަމެއް އެކި ބަސްބަހުން ފެނުނަކަސް، އަސަރުގަދަ އެންމެ ފޮނި ބަހަކީ މަށަށް މި ދިވެހި ބަހޭ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.